چونکی جنجال به آخر فأرسه، پولس ایماندارأنَ دوخوأده و بعدٚ تشویق خوداحافظی بوکوده و بوشو منطقه‌یٚ مقدونیه. اون خو رأ میأن به هر دیاری کی شویی، ایماندارأنَ خو گبأنٚ امرأ دلگرمی‌یٚ زیادی دیی تا یونانٚ میأن فأرسه و 3 ماه اویه بیسه. وختی کی خوأستی کشتی‌یٚ امرأ بشه سوریه، یهودیأن بر ضدٚ اون نقشه بکشه‌ییدی. هنٚ وسی تصمیم بیگیفته کی جٚه رأیٚ مقدونیه وأگرده. اوشأنی کی پولسٚ امرأ همرأ بید، سوپاتروس، پیروسٚ زأی کی جٚه مردومأنٚ بیریه بو، آریستارخوس و سکوندوس کی جٚه مردومأنٚ تسالونیکی بید، گایوس دربه‌شین، تیخیکوس و تروفیموس آسیاشین و تیموتائوس. اوشأن پیشتر بوشوییدی و تروآسٚ میأن امی منتظر ایسه‌بید. ولی امأنم پولسٚ امرأ بعدٚ ایامٚ عیدٚ فطیر جٚه شهرٚ فیلیپی کشتی‌یٚ سوار بوستیم و بعدٚ 5 روز بندرٚ تروآسٚ میأن بوشوییم و اوشأنٚ ورجه 7 روز بیسه‌ییم. اولین روزٚ هفته کی دورٚ هم جمع بوستیم، مراسمٚ عشایٚ ربانی دأشتیمی. پولس چون تصمیم دأشتی فردا تروآس ترک کونه، اونٚ موعظه تا نصفٚ شب طول بکشه. خانه بوجور کی جمع بوسته‌بیم، چراغ زیاد نهه‌بو. جوانی کی افتیخوس نام دأشتی، پنجره کنار نیشته‌بو. هوطو کی پولسٚ گب زئن طولانی بوبوسته، اونَ چرت گیفته و بوخوفته. اونٚ خواب سنگین بوسته و ایوأره کی طبقه‌یٚ سومٚ جا بکفته بیجیر و بمرده. پولس بوشو بیجیر و جوانٚ مردأکَ بغل کوده و خو بدنَ بچسبأنه به اونی بدن و اونی ره دوعا بوکوده و بوگفته: نترسید، اون زنده‌یه. وختی پولس بوشو بوجور، ادامه‌یٚ مراسمٚ عشایٚ ربانی وسی نانَ تیکه تیکه بوکوده و بوخوردیم. اون تا سحر اوشأنی امرأ گب بزه و جٚه اویه راه دکفته بوشو. مردوم او جوانٚ زنده‌یَ به خانه ببردیدی و اشأنٚ خیال راحت بوسته. امأنم کشتی‌یَ سوار بوستیم تا بیشیم آسوسٚ شهرٚ طرف. هوطو کی پولسٚ امرأ قرار بنه‌بیم، اویه اونَ بأوریم کشتی میأن، چونکی خوأستی جٚه رأیٚ خوشکی بشه تا شهرٚ آسوس فأرسه. پس وختی پولسَ آسوسٚ میأن بیده‌ییم، اونَ بأوردیم کشتی میأن و بوشوییم بندرٚ میتیلینی. فردایٚ او روز جٚه اویه کشتی امرأ بوشوییم و جزیره‌یٚ خیوسٚ ورجه فأرسه‌ییم. دومی روز جزیره‌یٚ ساموس بوشوییم و سومی روز فأرسه‌ییم بندرٚ میلیتوس. پولس تصمیم دأشتی کی جٚه رأیٚ دریا جٚه کناره‌یٚ افسوس دوأره کی آسیا میأن وخت‌کوشی نوکونه، چونکی عجله دأشتی کی اگه بتأنه روزٚ پنتیکاس به اورشلیم فأرسه. اون جٚه شهرٚ میلیتوس پیغامی مشایخٚ کلیسایٚ افسوسٚ ره اوسه کوده کی اوشأنَ بأوره خو ورجه. وختی بموییدی اوشأنَ بوگفته: شومأن دأنیدی جٚه هو روزٚ اول کی بموم آسیا چوطو شیمی امرأ رفتار بوکودم، چوطو فروتنی و چومأنٚ گریه مره خوداوندَ خدمت بوکودم و تومامٚ سختیأن و دسیسه‌یأن و بدرفتاری‌یَ کی یهودیأن می سر بأوردیدی تحمل بوکودم. و دأنیدی کی جٚه هر اونچی کی شمره سودمند بو، چیزی‌یَ دریغ نوکودم، بلکی پیامَ شمره موعظه بوکودم، چی مردومٚ ورجه و چی خانه میأن شمره تعلیم بدم. یهودیأن و غیرٚ یهودیأنَ اعلام بوکودم کی وأ توبه کودنٚ امرأ خودا طرف وأگردید و به امی خوداوند عیسایٚ مسیح ایمأن بأورید. به الهامٚ روح‌القدس شوئون درم اورشلیم و نأنم اویه مره چی پیش ایه. فقط انه دأنم کی روح‌القدس هر شهرٚ دورون کی شمه، مره هشدار دهه کی زندان و سختی می منتظره. ولی می جان مره ارزشی نأره، مگه بتأنم می مسابقه‌یه به آخر برسأنم و خدمتی‌یَ کی خوداوند عیسی مره ببخشه به کمال فأرسأنم، خدمتی کی هو اعلامٚ بشارتٚ فیضٚ خودایه. هسه دأنم، هوطو کی من ایتأ مدتی شیمی میأن ایسه‌بوم و خودا پادشاهی‌یَ موعظه بوکودم، هیچ‌کدام د مره نیدینیدی. پس امروز شیمی امرأ ایتمامٚ حجت کونم کی کسی جٚه شیمی میأن هلاک ببه، می تقصیر نییه. چون خودا مقصد و اونی ایراده‌یَ اعلام کودنٚ وستی شمره کوتاهی نوکودم. مواظبٚ خودتأن و تومامٚ گله‌یی کی روح‌القدس شمره ناظرٚ اوشأن قرار بده، بیبید. چونکی خودا او جمعٚ ایماندارأنه به قیمتٚ خو خون بیهه. بزین شومأن وسی اوشأنه خب چوپانی بوکونید. من دأنم بعدٚ می شوئون گرگأنٚ درنده شیمی میأن اییدی کی به گله رحم نوکونیدی. جٚه شیمی میأن کسأنی اییدی و حقیقتٚ کلامٚ خودایه ایجور دیگر گیدی تا ایماندارأنه خوشأنٚ دونبال ببرید و اوشأنه جٚه راه بدر کونید. شیمی حواس جمع ببه، به یاد بأورید کی من 3 سالٚ تومام شب و روز تک‌تکٚ شمره می اشکٚ چومأنٚ مره تعلیم و هوشیاری بدم. هسه شمره به خودا و اونی کلامٚ فیض ایسپارم کی اون تأنه شیمی ایمأنه قوت فده و هم شمره ایماندارأنی امرأ کی تقدیس بوبوستیدی به نامٚ خوداوند عیسایٚ مسیح هم‌ارث بوکونه. هیچ چشم‌دأشتی به طلا و نقره و لباسٚ کسی نأرم. شومأن خودتأن دأنیدی کی خودمٚ دسٚ کار کودنٚ امرأ می احتیاجاته و می همرأهأنٚ احتیاجاته فراهم بوکودم. جٚه هر لحاظ من شمره نیشأن بده‌بوم کی وأ سخت کار بوکونیم تا بتأنیم ضعیفأنه کمک بوکونیم و خودمأن خوداوند عیسی گبأنه به یاد بدأریم کی بفرمأسته: فدن جٚه فیگیفتن بهتره. وختی خو گبأنه تومأنا کوده، اوشأنٚ همه‌تأنٚ امرأ زانو بزه و دوعا بوکوده. همه صدایٚ بلندٚ امرأ گریه بوکودیدی و اونه بغل کودیدی و مأچی بدییدی. اونچی کی جٚه همه چی ویشتر اوشأنه ناراحت کوده، گبی بو کی بوگفته: د می رویه نیدینیدی. پس اونه تا کشتی بدرقه بوکودید.